Welcome to today Fresh Manna. Stony to fleshy heart. Ezekiel 36:26. I go give una new heart, the one wey go make una obey my command. I go give una my spirit, come make sure say una dey follow my laws and keep all the commandments wey I give una. God wan do one quiet miracle inside every believer life to turn hard heart to soft heart. This one no be just character change or behavior improvement. Na deep spiritual renewal. Na heart transplant wey our loving Papa God dey perform by himself. God promise say he go remove the stone heart wey dey inside our body and give us heart wey be flesh. Stony heart no always mean say person dey rebellious or dey live in sin. Sometimes e just don tire. Sometimes e dey guard itself because e don see too many disappointments. Sometimes e just dey numb because pressure don too much. Sometimes e just dey busy, dey work well outside, but inside e dey disconnected. Stony heart fit pray, e fit serve, lead, even fit minister, but e still struggle to feel God tenderness or hear him small small whisper. But God no dey condemn stony heart, e dey pursue am. E no dey shame am, e dey touch am. E no dey demand softness, e dey create am. Na this be the beauty of grace. God no dey ask you to fix yourself, e dey ask you make you yield. Pharaoh heart na warning. Pharaoh heart na the picture of stony heart. Bible talk many times for Exodus chapter 7 to 11 say him heart hard well well. E see miracles, signs and wonders, yet e no move. That story dey remind us say stony heart fit resist God even when e dey inside supernatural move. The thing show say hardness no always mean ignorance. Sometimes e just mean unwillingness. David show soft heart, e show am well well, especially for Psalm 51 verse 17. David no perfect, but him heart dey always dey tender towards God. When dem confront am with sin, he repent quick quick. When pressure come, he pour out his soul for Psalm 62 verse 8. When confusion show, he ask God for direction, like we see for 1 Samuel 30 verse 8. David show say fleshy heart no dey perfect, but responsive heart. The heart of the disciple for the road to Emmaus for Luke 24 verses 32 talk of say our heart burn inside us when he dey talk with us for the road. Their heart don dey cold, discouraged and confused. But one encounter with Jesus warm them up, give them clarity and bring tenderness again. Na so God dey do. Him dey turn coldness to fire again. The heart of Saul wey change to Paul na radical change. Saul be zealous, stubborn and spiritually blind man. But for Acts chapter 9, Jesus interrupt am. And the man wey once dey breathe threat come become vessel of compassion, humility and revelation. God no modify Saul o, he remake am. Na Ezekiel 36:26 promise be that one. E show itself for real life, for Saul life. Wetin dey make heart dey stony anyway? Disappointment wey person never process finish. Unforgiveness wey quietly don turn hard. Long waiting wey don drain hope. Self-protection after person don betray you. Religious routine wey no get relationship connection anymore. And fatigue wey don slowly make spirit dull. Stony heart na survival response many times, not be rebellion. God dey see the story behind the hardness. He see am. But wetin fleshy heart dey look like? Fleshy heart no weak o, e just dey alive. E dey feel conviction quick quick. E dey respond when God pursue am small. E dey forgive easily. E dey love without fear. E dey worship freely. E dey listen without argument. E dey yield without delay. Fleshy heart na heart wey fit carry God presence without breaking under the weight. God dey soften heart through him word. As Jeremiah 23:29 talk, God word be like fire and like hammer wey dey break rock. Through him presence, one moment with Jesus fit melt years of hardness. Through him love, Romans 2:4 remind us say na him kindness na him dey lead to repentance. Through surrender, God dey soften anything wey we put for altar. Through community, Proverbs 27:17 talk am say iron dey sharpen iron. Softness no be wetin we dey produce, na wetin we dey receive from God. Make you come ask yourself this reflection question. Why you feel say your heart don turn guarded, numb or resistant? Wetin be the disappointment or pressure wey dey cause this hardness? Wetin be one practical step you fit take this week to keep your heart tender? Make your prayer come be, Lord, remove every hard place inside me, the tired, guarded and wounded areas. Breathe your life inside them again. Give me heart wey feel you, follow you, and respond to your whisper. Make my heart soft, alive, and fully your own. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. If you support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word, sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MDVO. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twinoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.